Ène bièstrîye, une bêtise. Fé dès bièstrîyes, faire des bêtises. Ène lumète, une allumette. Ène bwèsse d'alumètes, une boîte d'allumettes. In coumarâde, un ami. In coumarâde d'èscole, un ami d'école. Dès clokètes, des ampoules. Dj'é dès clokètes aus pîds. J'ai des ampoules aux pieds. Angouche, angoisse. Di l'angouche pou mès d'vwârs. De l'angoisse pour mes devoirs. Ène bièsse, un animal. Ène bièsse di compagnîye, un animal de compagnie. Ène aragne, une araignée. Ène aragne qui diskind, une araignée qui descend. In choûteû, un auditeur. In choûteû dèl radio, un auditeur de la radio. In batch, un bac. In batch di bîre, un bac de bière. Ène èwîye, une aiguille. Ène èwîye a keûde, ène èwîye a coûde.